Oi, da manuk. Oi, ma ipangan ko sude dahanon on. Rifki, ligi ma jolo manukmi bo, ma ipangan sude dahanonta on bo. Ma sude dahanon on, ba dahanonta. Ma abis sude dahanon on bo. Amang, aso labo do uida i. On ma panganon bo, ma ipangan ia muse dahanon on. Abis so panganonta. Nang lalu panganonta borngin on be. Ia nggo songon sajo on, pamate do lala nibaen, na onggo songon on. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, si Gusi, ro ko nga da. Kakak. Bo, maraha buse ho? Kakak jong marah, nang adong, kakak, satu karpet. Aso mangido sajo ho tu au? Pangido ma tu alaklaimi, alaklaimi na malong sajo do karejona. Satu karpet da bo, Kak. Satu karpet, Kakak. Ulang ko mangido tu au, pangido tu alaklaimi, aso ma karejo alaklaimi. Ke ngon on ko, ke, ke, ke. Oh, soni ma. Jadi ma, jadi. Mulak ko, morot ko ngon on. Jadi ma, soni ma na marsudaro i te, mulai sadari on mantak ma ita marsudaro. Nangkon sudaro ba, inda porlu tu au i. Nangkon. Rifki, tabusi jolo gulo i amang, buat epengna i toru baju i. Olo, Mak. Aso i duda danon i, Umak? Mambaen aha dei baya i? Mambaen panganon, inang. Panganon na idokon ni Umak na borngin nani do? Ima da, bana me, iboto ho dei da sanga aha? Aha dei, Umak? Sasagun. Ija ma arambir dot gulo nai, Mak? Ro mei. Maksud ni Umak, get ro arambir dot gulo nai? Olo inang, ro mei. Oh. Mardalan do, Mak? Alale inangku. Arambir dot gulo nai ma da, Umak? Olo, marlojong dei rona. Topung danon dabo inang, marmakna ate-ate na ias ma on. Ias songon warna ni topung danon on. Nangkan manyatuon parkouman di halak Mandailing. Ima ho dohot anggimu ulang marbadai sajo. Na lambat mantong danak i da. Danak ise, Umak? Ibo. On me, Umak. Olo, tai na lambat ko. Get mambaen aha lang, Umak? Mambaen sasagun. Umak kulang ho. Sibuan. Ulang marbadai sajo karejo muyu. Hamu sugari songon arambir on do, marguna samuloi uratna tu bulungna. Na marmakna di kehidupan on, anso mangalehen na denggan tu koum dohot sudarona. Mangua langa arambir i, Umak? Na bahat ntong sapaonmu. Giot-giotku mei. Kan baru dope idokon. Aha idokon Umak? Ui, mate ma onggo songon on sajo da. Ulang jolo, Umak, bah. Korot jolo soni gulo bargot i, baru paencer. Murni, ho inang, angkon malo do mambaen sasagun. Pala tongkin nai mangalap boru anggimu, anso ho pamasakna. Di halak Mandailing, muda mangalap boru, angkon mangoban sasagun mei. Keta so iajari Umak. Parjolo, pamasuk topung danon nai. Baru pamasuk arambir nai, sampe nayang nida. Baru pamasuk muse gulo bargot nai. Gulo bargot on marmakna ma on, satiop alak angkon na malokatkon kesan na deges tu koumna. Sonjia do ma i? Bo, son na idokon Umak i ma. Inda ho dabo na usapai. Oh, soni ma te, soni ma. Buncut ma. Margiri de dabo kakak i. Pas ma on songon sira. Tola do adong parbadaan, sanga pe halang rintangan i bagasan keluarga i. Tai bope songon i, bisa do mambaen hubungan keluarga i lebih tabo ia. Malo lang ho? Malo mangua? Maboto le. Malo mangua do. Tujia do ho? Ulang lupa baen sirana. Olo. Oh, tujia do ita on, Umak? Kehe ma pio anggimu, nangkon bahat sapaonmu be, so copat kita kehe. Get tujia do ita ma on? Tu bagas ni bujingmu an. Ia jawab, au inda. Ima so pamasak sasagun i, ya Mak? Olo, peto mei. Pala get kehe iba mangaligi koum na dao, mangoban sasagun mei. Gonti ni indahan so ulang bari.